တႄႇဢဝ်ဝၼ်းထီႉ 18 ထိုင်ဝၼ်းထီႉ 20 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 11 ပီ 2025 ၶၢဝ်းတၢင်း 3 ဝၼ်း တပ်ႉပႂ်ႉလႅၼ်လိၼ် ၶဝ်ႈၵူတ်ႇထတ်း ႁူင်းၵေႃႇၵၢႆႇ ၼႂ်းဝဵင်းမႂ်ႇ သူၺ်ႇၵူၵ်ႉၵူဝ်ႇ တီႈမျႃႉဝတီႇ ၼႂ်းၸႄႈမိူင်းယၢင်းၽိူၵ်ႇ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ၵျႃႇၽႅၼ်ႉ ၽူင်ႉပၢႆႈၵူႈႁူးၵူႈတၢင်း။ မၢင်ၸိူဝ်းၵေႃႈ တၼ်းလႆႈပၢႆႈလီလီ၊ မၢင်ၸိူဝ်းၵေႃႈ ၵၢၼ်ႁၢင်ႈႁႅၼ်းဢမ်ႇမီး။ သင်ဝႃႈ ပၢႆႈလႄႈ မေႃသဵင်ႈမေႃမူတ်းတင်းၶႅၼ်း ၵူဝ်ၶၢႆႉတီႈၼိုင်ႈ ၵႂႃႇမီးတီႈၼိုင်ႈ ၵႂႃႇမီးတီႈလႂ်ၵေႃႈ ႁိုဝ်တေလီ။ ၵူၼ်းမိူင်းတႆးၵေႃႈ ၵူဝ်ၸုမ်းၵျႃႇၽႅၼ်ႉ မႃးၶွၼ်ႈယူႇၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၼမ်ထႅင်ႈ။ လွင်ႈၼႆႉ ၶႃႈႁဝ်း ၸၢႆးသႂ်ၸိုၼ်ႈမိူင်း တေႁၢႆးငၢၼ်းၼႄပၼ်ၵႂႃႇၶႃႈဢေႃႈ။ ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်း 3 ဝၼ်းၵူၺ်း တီႉၺွပ်းလႆႈၵူၼ်းၼွၵ်ႈမိူင်း 1800 ၵေႃႉၼႆ သိုၵ်းမၢၼ်ႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇလၢတ်ႈ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ တပ်ႉပႂ်ႉလႅၼ်လိၼ်ၶဝ် ဢွၼ်ၵၼ်ၶဝ်ႈသွၵ်ႈတိုၵ်းလူင် ဢၼ်သၢင်ႈဝႆႉလူၺ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈတၢင်းၵၢၼ် ႁူၵ်းလင်၊ ယိုတ်းလႆႈပႃးၶွမ်း 2653 ဢၼ်လႄႈ ၾူၼ်း 21750 လုၵ်ႈ။ ၾူၼ်းလႄႈၶွမ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်ဢၼ်ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ၵျႃႇၽႅၼ်ႉၶဝ် ၸႂ်ႉၼႂ်းၵၢၼ်လွၵ်ႇလႅၼ်ၵိၼ်ၼိူဝ်ဢွၼ်ႊလၢႆႊၸိူဝ်းၼၼ်ႉဝႃႈၼႆ။ ၵွၼ်ႇၼႃႈၼၼ်ႉ တပ်ႉပႂ်ႉလႅၼ်လိၼ်ၶဝ် ဢွၼ်ၽဵဝ်ႈလၢင်ႉဢွင်ႈတီႈ KK ၽၢၵ်ႉ ဢၼ်ဢမ်ႇပေႃးယၢၼ်ၵႆၵၼ်တင်း သူၺ်ႇၵူၵ်ႉၵူဝ်ႇၼႆႉ။ ၼၼ်ႉၵေႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ တပ်ႉပႂ်ႉလႅၼ်လိၼ် ဢၼ်ယူႇတႂ်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼၼ်ႉ ၸင်ႇႁူမ်ႈၵၼ်ယႃႉလူႉၵူၼ်ႇပင်းတိုၵ်းပၢၵ်ႇပၢႆ။ ၵူၼ်းၸိူဝ်းဢၼ်ႁူႉၼွၵ်ႈႁၼ်ၼႂ်းၶဝ် လၢတ်ႈတီႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇလူင်လၢႆဢၼ်ဝႆႉတႄႉ KK ၽၢၵ်ႉၼႆႉ ပဵၼ် KNU ၶဝ်ပၼ်ၶႂၢင်ႉသၢင်ႈဝႆႉ တႃႇႁႂ်ႈၵူၼ်းတၢင်ႇတီႈသေလႅၼ်မႃးၶၢတ်ႈယူႇ။ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ ၶဝ်ယႃႉၵူၼ်ႇပင်းပႃး။ သူၺ်ႇၵူၵ်ႉၵူဝ်ႇၼၼ်ႉသမ်ႉ ပဵၼ်တပ်ႉပႂ်ႉလႅၼ်လိၼ် BGF ၶဝ်ၵူၺ်း ဢၼ်ပၼ်ၶႂၢင်ႉသၢင်ႈဝႆႉလႄႈ ၸင်ႇဝႃႈ ဢမ်ႇယႃႉလူႉသင် တေႃႈတႄႉ ယိုတ်းသိမ်းဢဝ် ၶိူင်ႈၸႂ်ႉၶူဝ်းသွႆၵၢၼ် ၸုမ်းၵျႃႇၽႅၼ်ႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵူၺ်း။ ပေႃးလၢတ်ႈသိုဝ်ႈၵေႃႈ ၶဝ်တင်းသွင်ၸုမ်းယဝ်ႉ ဢၼ်လႆႈၸႂ်ၵၼ်သေ ပၼ်ၶႂၢင်ႉပိူၼ်ႈမႃးပူၵ်းမႃးသၢင်ႈတိုၵ်းၸိူဝ်းၼႆႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပႂ်ႉၵဵပ်းၵိၼ်ၶွၼ်ႇဝႃႈၼႆ။ ဝၢႆးသေ မိူင်းဢဵၼ်ႁႅင်းယႂ်ႇၶဝ် ၸီႉၸမ်ႈပၼ်ႁႅင်းႁဵပ်ႇမႃးလၢႆၵမ်းယဝ်ႉ တပ်ႉပႂ်ႉလႅၼ်လိၼ်လႄႈ တပ်ႉၸိူဝ်းၵဵဝ်ႇၶွင်ႈၶဝ် ၸင်ႇဢီးတၢင်းၽိတ်းသႂ်ႇၵၼ် ၵမ်းလိုၼ်းထိုင်တီႈလႆႈၵႂၢတ်ႇလၢင်ႉၽဵဝ်ႈသိမ်း။ ဢၼ်လီမႆႈၸႂ်သမ်ႉ ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ၵျႃႇၽႅၼ်ႉၸိူဝ်းၼႆႉ ပၢႆႈၵႂႃႇၵူႈႁူးၵူႈတၢင်း။ မၢင်ၸိူဝ်း ၸိူဝ်းပဵၼ်ႁူဝ်ပဵၼ်တီး ဢၼ်မီးငိုၼ်းမီးၶမ်းဝႆႉၼမ်ၵေႃႈ ဢဝ်ငိုၼ်းမွၼ်သေ လႆႈပၢႆႈတၢင်းလီတၢင်းငၢမ်းသေတႃႉ ၸိူဝ်းထုၵ်ႇလွၵ်ႇလႅၼ်လႄႈသင် ၸိူဝ်းထူပ်းၽေးၵူၼ်းၵႃႉၶၢႆၵူၼ်းသေ ႁွတ်ႈမႃးတီႈမျႃႉဝတီႇၼႆႉတႄႉ ႁိုဝ်မီးသုၼ်ႇတိုဝ်ႉတၢင်းလီသင် ယူႇၵေႃႈဢမ်ႇလွတ်ႈ ပၢႆႈၵေႃႈဢမ်ႇပူၼ်ႉ။ ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ၵျႃႇၽႅၼ်ႉၸိူဝ်းၼႆႉ လႅၼ်ႈၸူးမိူင်းထႆးၵေႃႈ မီးတင်းၼမ်တင်းလၢႆသေ ၸိူဝ်းၽူင်ႉပၢႆႈၶဝ်ႈသွၼ်ႈဝႆႉ ၼႂ်းလႅၼ်လိၼ်မိူင်းၽႃႇဢၢင်ႇလႄႈသင် ၸိူဝ်းပၢႆႈၵႂႃႇယူႇတၢင်ႇဝၢၼ်ႈတၢင်ႇဝဵင်း ၼႂ်းပတ်းပိုၼ်ႉမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မၢၼ်ႈၵေႃႈမီး။ ပိူင်လူင်မၼ်း ႁူဝ်ၼႃႈၸုမ်းၵျႃႇၽႅၼ်ႉ ဢၼ်မီးႁႅင်းငိုၼ်းၼမ်ၸိူဝ်းၼႆႉ တေဢဝ်ငိုၼ်းမွၼ်သေ ပိုင်ႈယူႇၸွမ်းၸုမ်းဢၼ်မီးဢႃႇၼႃႇ ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈလႂ်ပိုၼ်ႉတီႈၼၼ်ႉ ႁူဝ်ယွႆႈတႄႉ ဢမ်ႇႁူႉလႆႈငၢႆႈငၢႆႈၼႆ ၽူႈပၵ်းတႃပႂ်ႉတူၺ်းၶၢဝ်ႇၶဝ် ထတ်းသၢင်ဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ မိူဝ်ႈပၢင်ယၢၼ်ႇသိုၵ်း 1027 ၼၼ်ႉတႄႉ ၵျႃႇၽႅၼ်ႉဢၼ်ထၢင်ႇယူႇၼႂ်းမိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ ၽူင်ႉပၢႆႈတင်းၼမ်တင်းလၢႆ။ ၸိူဝ်းၶိုၼ်းၵႂႃႇၶွၼ်ႈတီႈမျႃႉဝတီႇၵေႃႈမီး။ ၵမ်းၼႆႉတႄႉ ဢမ်ႇႁူႉတေၵႂႃႇၶွၼ်ႈတီႈလႂ်ထႅင်ႈ။ တေႃႈၼင်ႇ ပွတ်းတၢင်းမိူင်းၼွင် မိူင်းသူႈ လၢႆးၶႃႈ ၶူဝ်လမ် ၵုၼ်ႁဵင် တႃႈၶီႈလဵၵ်း ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၸုမ်းၵျႃႇၽႅၼ်ႉမႃးမူၵ်းယူႇဝႆႉ ၸဵမ်မိူဝ်ႈလိူၼ်ဢေႇပရႄႇပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉ။ ဢၼ်မူၵ်းယူႇၼႂ်းၵႄႈဢိူင်ႇမိူင်းလိုမ်း လႄႈ ၼွင်တဝ်း ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈမီး။ ဢမ်ႇႁူႉႁူဝ်ၼပ်ႉတႅတ်ႈတေႃး။ ၸိူဝ်းဢၼ်ပႂ်ႉဢဝ်လွင်ႈႁူမ်ႇလူမ်ႈပၼ်ၶဝ်ၵေႃႈ ပဵၼ်ၸုမ်းဢၼ်ႁူမ်ႈႁွမ်းတင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၵူၺ်းၼႆ ၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈလၢတ်ႈ။ ဢၼ်ၾၢင်ႉမႅၼ်ႈတႄႉ ပေႃးၶဝ်ဢွၵ်ႇမိူင်းလိုမ်းမႃးႁႃသိုဝ်ႉတၢင်းၵိၼ်တၢင်းယႅမ်ႉ ၼႂ်းဝၢၼ်ႈၼႂ်းဝဵင်းၼႆ သမ်ႉၶီႇၵႃးသႅၼ်း ဢၼ်ၵႃႈၶၼ်ယႂ်ႇ ဢၼ်ၶိုၵ်ႉဢၼ်ၶႅမ်ႉၵမ်ႈၼမ်။ မၢင်ပွၵ်ႈၵေႃႈ ၶဝ်သင်ႇၵိၼ်ၵူၺ်း တၢမ်တူဝ်ၶဝ်ဢမ်ႇဢွၵ်ႇမႃးၼႆ ၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈသိုပ်ႇလၢတ်ႈ။ ပွတ်းတၢင်းမိူင်းတႆးပွတ်းဢွၵ်ႇ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၸုမ်းၵျႃႇၽႅၼ်ႉ တိုၵ်ႉလိူင်ႇၽႄႈဝႆႉ။ ၼႆႉၵေႃႈ ၸုမ်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉၶဝ် ဢဝ်လွင်ႈႁူမ်ႇလူမ်ႈပၼ်ၶဝ်ၵူၺ်း ၼင်ႇၵဝ်ႇၼႆ ၵူၼ်းတႃႈၶီႈလဵၵ်းၵေႃႉၼိုင်ႈ လၢတ်ႈဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်ၵူၼ်းတေႃႉသူင်ႇတႄႉ မိူၼ်ၼင်ႇ ပျီႇတူႉၸိတ်ႉလၢႆလၢႆဢႃႈ၊ ပျီႇတူႉၸိတ်ႉမိူင်းလဵၼ်း ဢၼ်ပႆယူႇၸွမ်းသၢတ်ႇၼမ်ႉမူၺ် ဝႃႈၸိူဝ်းၼႆႉ ၶဝ်ၵိၼ်သင် တေႃႉၶႄႇလႄႈ မီးၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉလၢႆလၢႆဢႃႈ၊ တေႃႉၸွမ်းပႃႇလႅဝ်း ၸဵင်းလၢပ်ႈ ၸိူဝ်းၼႆႉႁႃႉၼႃႇ။ မိူဝ်ႈၶၢဝ်းၶဝ်ၽဵဝ်ႈတီႈ တႃႈၶီႈလဵၵ်းၼႆႉ ဢၼ်ႁပ်ႉၶၢမ်ႇဢဝ် ဢဝ်ၵႂႃႇလဵင်ႉဝႆႉၼႆႉ ပျီႇတူႉၸိတ်ႉတီႈ ၶွင်ပျီႇတူႉၸိတ်ႉ ၾင်ႇမိၼ်ႇၼႃႇ ၾင်ႇမိၼ်ႇ မႆႇယၢင်းၼႃႇ ၾင်ႇမိၼ်ႇ မႆႇယၢင်းၼႆႉၼႃႇ ၸိူဝ်းၼႆႉ ဢဝ်လဵင်ႉဝႆႉ ၸိူဝ်းၼႆႉ ထိူၼ်ႇယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈမိူၼ်ၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၸုမ်းၵျႃႇၽႅၼ်ႉဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ မၼ်းၵဵဝ်ႇၶွင်ႈၵၼ်လူင်းၵႂႃႇလၢႆလၢႆမိူင်းလႄႈ တေႁႂ်ႈမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မၢၼ်ႈ ၵႂၢတ်ႇလၢင်ႉၵူၺ်းတႄႉ တေဢမ်ႇမူတ်းဢမ်ႇသဵင်ႈလႆႈ။ ၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မၢၼ်ႈသမ်ႉ မႅၼ်ႈၽွင်းမိူင်းယုင်ႈလႄႈ ဢၼ်ၵိၼ်သူးၵိၼ်လၢပ်ႈၵၼ်ၵေႃႈၼမ်။ ၸင်ႇၼၼ်လႄႈ ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ၵျႃႇၽႅၼ်ႉၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇတီႈၼိုင်ႈၵေႃႈတီႈၼိုင်ႈ တိုၼ်းယူႇလွတ်ႈဝႆႉယူႇၼႆ ၵူၼ်းၼုမ်ႇၸၢႆးႁဵတ်းၵၢၼ်တူင်ႇၵူၼ်းၵေႃႉၼိုင်ႈ လၢတ်ႈတၢင်းႁၼ်ထိုင်ဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ သိုပ်ႇမႅၼ်ႈထွမ်ႇသဵင်ၶၢဝ်ႇ ၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈဝႆႉယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ ၸုမ်းၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈႁဝ်းၶႃႈ တႅမ်ႈမၢႆႁၢႆးငၢၼ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်း လူၺ်ႈသိုဝ်ႇၸေးလၢႆး Multimedia ပိုၼ်ၽႄႈဝႆႉပၼ် လၢႆလၢႆတၢင်း။ ၶဝ်ႈတူၺ်းလူပၼ်ႁႅင်းလႆႈတီႈ shannews.org ဢမ်ႇၼၼ် တၢင်း Facebook Page Shan News ၶဝ်ႈပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်လႆႈ ၵူႈၶၢဝ်းယၢမ်း။ ယိၼ်းလီႁပ်ႉတွၼ်ႈ ၵူႈၸဝ်ႈၵူႈၵူၼ်းယူႇဢေႃႈ။ ၼႂ်းငဝ်းလၢႆးၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၵၢၼ်ႁႃၶၢဝ်ႇ လမ်းၶၢဝ်ႇ ယၢပ်ႇၽိူဝ်ႇလိူဝ်ႁႅင်း။ ၶႅၼ်းတေႃႈ ၼပ်ႉယမ်ဝႆႉၼၵ်းၼိူဝ် copyright သေလႄႈ ၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈၵူႈႁူဝ်ၼၼ်ႉ ၶႅၼ်းတေႃႈ သိုပ်ႇသျႄးသေ ပၼ်ႁႅင်းၵႂႃႇသေၵမ်း။